انہاں ٹریکٹر والیاں وی نا پنا چھڈیا، اتھوں ہنے کھالے بھری ونا پانی، باہر وچوں لے کے لنگھنا ہوندا نیں، کوئی نہیں نیں ویکھنا ہوندا۔ صحیح آہدن، سپ نوں موت آوے نا تاں راہ تے، ہور آوے نا۔ اک منٹ بھائی، میں تینوں کال کروں گا۔ تینوں میں ہوڑیا نا بھئی تے ساڈے بنّے ول تینوں میں نہ ویکھاں، ہور توں اج دے منہ چائی ودا ایں۔ تیرے پیو دا بنّا ہے؟ تے میرے پیو دا بنّا ہے، تے تاں ہی میں تینوں ہڑیندا پیا۔ ٹھیکا لیا ہویا نیں، کوئی ناں کوئی نہیں کرائی ہوئی، ٹھیک ہے؟ ٹھیکا لیا ہویا نا، او توں جیہڑا ٹھیکا لے لا۔ جیہڑا سائیں ہے نا اس بھوئیں دا، مینوں او روکے تے روکے، توں کون ہوندا مینوں روکن والا؟ تینوں نا سمجھ صحیح طریقے نال نہیں آمدی پئی، جتن تک تینوں ہتھ نہ لاواں نا میں۔ تیرے وچ انسانیت نہیں۔ تینوں جدوں میں ہوڑیا سا، آکھیا ساڈے بنّے ول توں نہ لنگھیں پیا۔ مینوں اج تک اودے ویکھیا ای؟ میں لعنت نہیں کریندا تہاڈی بھوئیں آں۔ ساڈی اے او مالکی دی، ٹھیک ہے؟ تیرے وانگ اساں ٹھیکا شوکا کوئی نہیں لیا ہویا۔ تے توں لیا ہویا ٹھیکا میرا چن۔ روکے تے مینوں مالک روکے، توں کیوں مینوں روکدا پیا؟ اے جتاں تک ٹھیکا ساڈے کول ہے نا، ایہدے مالک وی اسی ہاں۔ ٹھیک۔ سمجھ آ گئی نا؟ تے ایہدا سارا کرتا دھرتا وی اسی ہاں۔ ساڈا دل کرے تے اسی کسے لنگھن دیویے، ساڈا دل نہ کرے تے اسی اتھوں کسے نہ لنگھن دیئے۔ یعنی کہ توں ٹھیکا لے کے توں اس بھوئیں دا مالک بن گیا؟ مالک ہی ہاں۔ چلو ہن میں تے اسے راہ توں لنگھنا ہی۔ مڑ تیرے کول۔ چل پچھے ہٹ جا۔ تے نالے توں مینوں اے گل دس، او اے کیہڑے رناں آلے کم تے لگا ہویا؟ جا کے توں نادیہ کول میریاں چغلیاں چیندا وت ہے۔ لعنت اے تیری مردانگی تے۔ اچھا۔ ایدے آ کے میرے نال ڈائریکٹ گل کر، اودے بہن میری جا کے دسیندا وت ہے۔ گل سن تے میری، اگر توں بچیا ودا، توں اسے بہن دے حیا نوں توں بچیا ودا۔ اوہنوں میں سدیا ہویا بہن ہو۔ تے توں اگر عزت وچ رہ جاویں، اگر توں وی بھرا بنیا تاں۔ او، تیرے جئے دا بھرا بنن نال چنگا میں کوئی کتا رکھ لواں، سمجھ آمدی پئی ہے گل دی؟ تے تیتھوں جیہڑا نا ہوندا وے نا، توں او کر، توں اوہدا حیا لاہ چھوڑ۔ تے حیا جیہڑے تہانوں میری بہن دے، مینوں سارا پتہ ہے۔ حیا تہانوں نا لتر ٹڈے تے جیہڑا اوتھے سپولا ودھا ہویا تہاڈا، پلدا ودا ہے اس تے۔ کلا ساڈا کوئی نہیں او لگدا، تہاڈا وی اتنا ہی لگدا جتنا میرا لگدا، جے سمجھو تاں۔ ساڈا کوئی نہیں لگدا، سمجھ آمدی پئی؟ تے باقی رہی داؤد صاحب گل، زبان نال گلاں تاں ہن ہو گئیاں سائیں۔ اچھا۔ جی ہاں، تے ہن میں پھڑ کے ہم سنگت تینوں میں ہن ٹکرداں، بھلا میں تینوں کیویں جواب دیواں؟ آ جا بھج جا، تیتھوں جیہڑا نا ہوندا ہووے، توں او کر لویں۔ تینوں میں ویکھیو نیں بدمعاش، وڈا وجو بنیا۔ جاسی گیا کہ توں میرا راہ کیویں ڈکیا؟ ساری زندگی سنے چ آنی، تے ایہو کم ہی رہ گئے۔ جا، توں جیہڑا نا ہووے نا، او کر لویں۔ سارے جگ نوں پتہ ہے کیہدے کم ہین ایہو۔ کیہدے کم ہین او۔ بے غیرت جئے ہور منہ چا کے بھج وگے، دھمی نال موڈ خراب کیتا سو آ۔ امی، امی۔ کی ہویا ای؟ خیر تے ہے؟ امی، آپاں تے دوویں ماموں لڑدے پئے آن۔ ماموں لڑدے پئے؟ ہاں جی، میں آپ ویکھیا اپنی۔ دو تے ادھر؟ ہاں جی۔ تے توں انہاں نوں چھڑایا کوئی نہیں؟ او نہیں، آپاں تے جنگ نال منہ ماری کریندے پئے آن۔ منہ ماری کریندے پئے آن؟ مینوں شک پوندا۔ میں ویکھ کے آ گیا۔ کہ ایں داؤد، توں کوئی نہیں رکنا۔ توں اے جان کے ہار بنائی ودا۔ تے تیرا پیو آمدا نا، تے میں اس نال گل کردی آں۔ تے لڑدے کتھے پئے آن؟ او کھالا نہیں، جتھے ٹبے ہن۔ ہاں۔ جتھے وڈا ٹولا، اوہدے نال پراں کر کے لڑدے پئے آن۔ تے توں سنیا کوئی نہیں پئی کیہڑی وجہ توں لڑدے پئے آن تے کیوں لڑدے پئے آن؟ پتہ نہیں کہ چغلی دی گل آہی پئی۔ چغلی۔ اچھا، چغلی۔ یقیناً داؤد، او میری گل توں حیدر نال پٹیتا ہونا ہے کہ توں میری بہن نوں چغلی لائی ہے تے میری بہن آ کے میری بےعزتی کر گئی ہے۔ بےعزتی دا توں قابل ہے، کیونکہ شیطانی تاں توں خود گھولدا ہے۔ تینوں شرم نہیں آمدی، تینوں غیرت نہیں آمدی۔ کم از کم میرا لحاظ تاں کر جا توں۔ کیوں توں میرا ہسدا وسدا گھر اجاڑو ہے؟ توں اے دسو۔ ہاں جی۔ پیو نوں کتے ویکھیا ای؟ کن موڑ تے جند رفیق نہیں، چاچا رفیق ہو۔ سائیں چا مار رفیق دے، اسے کنجر دے نال ہی اے ٹریا رہندا ہے۔ ہن بیلی۔ کسے ٹائم وی نہیں، کوئی ٹائم وی ایسا نہیں بھئی ایتھے گھر بیٹھا ہووے۔ ہن رفیق آہندا نا، ہن وی۔ اے رفیق دی کوئی سوہنی بہن تاں نہیں؟ بہن تاں نہیں تے سوانی میں ویکھی ہوئی ہے اپنی۔ کتی دے بچیا، کتی دے بچیا، بے غیرتا۔ مطلب بھئی میں چاچی سدیناں، اونج ویکھی ہوئی ہے، میں گھر انہاں دے جاندا میں۔ چاچی سدیناں، کتیا۔ شرم کوئی نہیں آمدی پئی تینوں؟ تیرا پیو صحیح آہندا ہے بھئی اے پڑھدا گھٹ ہے، تے ایہنے باہرلیاں شیاں آل ڈھیر دھیان ہوندا ہے۔ میری گل سنو۔ ہاں جی۔ جا رفیق آل، ادوں اپنے پیو دا پتہ کر آ، میں تیرے پیو نال گل کرنی ہے، بھئی اس داؤد نوں نا جا کے آپ اک واری سمجھا، جے سمجھ جاوے تاں، جے نہیں سمجھدا تاں مڑ ایندا میں ہور کوئی گتا ولساں۔ جا۔ چلو ٹھیک ہے۔ اوہنوں ہنے سد کے لے آویں۔ جا کے ویکھاں تاں سہی، حالے وی اتھے ہی ہتھیں پئے ہن، یا منہ ماری کردے پئن اک دوئے نال، یا کوئی نہ۔ انج جا سٹاں آپ۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کی حال ہے؟ پتر، کی حال ہے؟ ٹھیک ہے؟ کتھے گیا ای بدمعاش پتر؟ کون بدمعاش؟ تیرا پتر بدمعاش، ہور کون بدمعاش؟ بدمعاشی تاں تہاڈی ہوئی میرا پتر، میرا پتر تسی کی؟ مینوں اے دسو، میں کیہڑی غلطی کر بیٹھا جیہڑی میں دوئی شادی کر بیٹھا؟ نہیں، کاہنوں کیتی غلطی؟ تے میں کیہڑی غلطی کیتی، نہیں، جیہڑی میں تینوں دے لئی گئی؟ نہیں، تے مڑ کیوں مگر لگے کھلوتے ہو میرے پتر دے؟ او کیہڑا اسی مگر لگ گئے ہاں؟ حالی ہور کی لگنا ہی نیں؟ او نوکر اے تے نوکری کرے۔ میرے پوتر دے وی مگر لگے کھلوتے ہو، میری سوانی دے وی مگر لگے کھلوتے ہو۔ کیوں جو اوہدی خدمت کریندی اے، اگاں میرے پوتر دے نانکیاں دے وی مگر لگے کھلوتے ہو۔ اوئے آمن شیر۔ ہور کوئی گھر رہ گیا اے؟ آمن شیر، میری گل سن، کتنے سال ہو گئے تیری شادی نوں؟ میری دھی نال کتنے سال ہو گئے تینوں؟ کوئی نہیں پتا کتنے مینوں سال۔ پتا اے، 9 سال ہو گئے۔ 9 سالاں دے وچ ایمان دی کر، توں ہک سال گیا اوہدا علاج کراون، ہک دیہاڑی نوں گیا؟ میں اونوں 70 واری آکھیا، نہ آوے تاں میں دنگی لے جاواں؟ او آہندی اے، "میرا ایہو پوتر اے، میں اسے دی خدمت کرنی اے۔" او آہندی اے، تیرے وچ کوئی خیال نہیں، تینوں کوئی نہیں معلوم بھائی۔ 70 واری اونوں آکھیا۔ تسی خیال کرن آلے کون ہو؟ ساڈی اپنی زندگی، اسی اپنے حساب نال زندگی جیونی اے۔ او کیہڑی وجہ توں تہاڈی زندگی اے؟ میں انجے چودیاں نال مر جاونا۔ او تینوں میں دھی دتی اے، توں اگوں بڑی سیاست کھیڈی اے۔ سیاستی اے۔ کیہڑی سیاست کھیڈی اے؟ سیاست۔ میں کوئی نہیں پہلے جاندا سی کہ میرا پوتر اے۔ او میری اک گل سن لے، گل سن۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ توں سیاست ایہہ کھیڈی اے، میری دھی میرے کول آ منگی آہی، میں دے چھوڑی۔ میں کہا، "آمن شیر بندہ ٹھیک اے، میں رشتہ دے چھوڑ۔" توں اس توں اوہدا علاج نہیں پیا کریندا، سیاست کھیڈی اے، پر میرے پوتر دی نوکری، ساری زندگی نوکری کر۔ او اسی سپ پال کے بیڑی بوڑنی اے؟ او تسی مینوں ایہہ دسو، بھئی او دھی نوں روکیا نے 70 واری؟ کی کی کریندے رہے ہو؟ کی کی میرے پوتر دے بارے کریندے رہے ہو؟ پلیاں تے لگی ہوئی اے۔ اوہدیاں اکھیں مڑ جمی ہوئی تہاڈے چوں اے تے مڑ اونوں روک لیو نا۔ اوہدیاں اکھیں تے تاں بجھ گئی اے پٹی۔ آمن شیر، میری سنیں نا گل۔ آ، میری گل سن لا۔ جیویں لوکیاں دے نانکیاں نوں شوق ہوندی اے نا، بھئی ساڈا دوہترا ہووے، سانوں وی شوق ہوندی اے، کوئی سانوں وی آکھے ماما وی تے نانا وی تے ساڈا وی کوئی دوہترا ہووے۔ او گل بنی ہوئی اے، سندھی نال اتلے کاہلے ہوندے نو۔ او اللہ سائیں اولاد دینی اے یا ساڈے وس اے؟ اوئے اللہ سائیں دیونی اے، مگر بندہ وی کچھ نا علاج علوج کرے، کوئی پیراں فقیراں تے جاوے۔ جے نہ جاوے دھی تیری تاں مڑ؟ آپ آ رولا پیا۔ کڈھ اگ وچ گھت، جدوں وگ گئی اے سانوں چھوڑ کے مڑ۔ میں سدھی گل کردا پیا۔ ہاں، توں گل کر۔ میرے پوتر دے بارے یا میرے پوتر دے مامیاں دے بارے تساں اج توں بعد کوئی غلط سوچ رکھی نا، میتھوں بھیڑا کوئی نہ ہوسی۔ سنیں، موئی ہوئی دے بھراواں دی ایڈی چھک، جیہڑی گھر وسائی بیٹھی اوہدے بھراواں۔ مینوں اتنی چھک موئی ہوئی آلیاں دی اے تے اتنی چھک تیری وی آ، جے توں بناویں آ۔ میں کی کیتا؟ کیہڑے دن تیری بے حیائی کیتی اے؟ کیوں اوہدے مامے نال توں بات نہیں کرنا؟ تیری بے حیائی دی گل۔ اوئے، اس رل کے بہاونے آن سارے، ایہہ لگایا قصور ساڈا چا بنایا اس۔ ہن میں مڑ تہانوں بتا دنگی چھوڑ آواں۔ اچھا۔ کیہڑی کار میرے پوتر دے بارے کردے؟ میں جان نہ جان۔ کتی ہو؟ جیہڑا جیہڑا میرے پوتر دے نال سلیکٹ ہوندا اے یا رلدا اے یا جیہڑا اوہدے بارے سوچدا اے چنگا، تسی اسے دے دشمن بنے کھلوتے ہو۔ ایہہ کوئی بندیائی اے تہاڈے کول؟ تیرا پوتر شوتر کوئی نہیں۔ حرام دا اے، کوئی پچھوں لے کے آئی ہوئی اے۔ اوئے او نانکیاں دیاں پھلیاں تے لگا ہویا ای تے کسے نہ کسے دن تینوں وی تے نادیہ نوں نقصان دیسنے۔ نادیہ چوں ہویا نا، توں مینوں ایمان دی دس۔ ہاں۔ اے تیرا پوتر اے، گبھرو اے، جوان اے، کما کھا سکدا۔ ہاں۔ توں شادی کر کے ہور کوئی ایتھے ٹبر لیا کے بہاویں، ہیں؟ او تینوں آکھے اینوں پراں کر چھڈ، کریسیں؟ ایمان دی دس، کریسیں؟ نہیں، کیا کرنا؟ ہلا گبھرو نوں نہیں کردا تے میرا معصوم بال اے، میں اونوں کیویں پراں کر چھڈاں؟ توں سچا ایں، توں سچا، توں بڑے رل کے بہائی کھلوتا ساریاں نوں۔ اوئے، او جے دا متریا۔ ہاں، چپ کر۔ نوں او سکی بنا لئی تے ایہدا تاں مڑ سکا اے، اینوں سمجھاون فضول اے۔ میں نہ، توں ایہہ کم کر کے آیا۔ فضول واہیات قسم دیاں گلاں توں نا بہوں ڈھیر ہن نک ہویا کھلوتا۔ تے مڑ تویت دوست پا لین، فلان کر لیا، ڈھینگان کر لیا۔ او میں ہن آخری واری وارننگ، اگے دھی توں پرے ہو گئے ہو، ہن جوائی توں وی ہو جاؤ۔ ہو جا، اگے کچھ نہیں ہوندا۔ ٹھیک۔ جے دے مگر اسی تیرا حیا کرندے ہاساں، جدوں ایہہ بوہا چھوڑ گئی تے سانوں تیرا حیا کرن دی کیہڑی ضرورت اے؟ فائدہ ای کوئی نہیں۔ میں ہن تینوں دسی جاندا ہاں، آ اپنے چوہدری نوں سمجھا لا، میرے راہ تے یا میرے لگدیاں دے راہ تے ٹرسی گیا بلا وجہ۔ ہاں۔ بلا وجہ۔ پتا اے، میں بہوں برا پیش ہاں۔ پتا اے۔ ہاں، ایہہ مر وی نہیں ہوندی۔ او مر گئی اے تاں وی او بولیندی پئی اے، ایہدے وچ بولیندی پئی۔ تے چنگا اے۔ چنگا میں نہیں کر سکدا۔ جیہڑے لگدے چنگے ہون نیں نا تے جنہاں چنگا وقت گزاریا ہووے، او آخری ساہ تائیں تے قیامت والے دن تائیں یاد رہندے۔ او میری دھی کتی میری غلط اے، ویکھے نا موئی نوں میرے بولا بھائی تے نوں، اپنا پیو دا گھر چھوڑ گئی۔ ایہہ پوتر میرے دے مگر تہاڈے نال سانگا بک نہیں گئے، کیونکہ تسی غلط لین تے لگے ہو۔ کالا کالا۔ اک دن تساں دوواں پیو پتراں کلیاں بیٹھے ہونا، تہاڈے بوہے تے کسے موترے نہیں ہونا۔ او تاں کوئی نہ آون، بہوت نہ آون۔ چلو، اج توں بعد میں وی تہاڈے بوہے تے نہ آواں۔ کالا علم کر کے۔ تے ہور چھڈیو، میڈم جی نوں وی تے ساڈے بوہے نال نہ۔ اینوں وی میں روکدا پیا۔ چھتیاں آلیا، تینوں وی میں روکدا پیا، بھئی توں وی آئندہ واسطے اونوں کوئی گل کری، میں تیرے برے پیش پاواں۔ میں لعنتی اس طرح ای کرندا، بس او ساڈے بنے ول نہ لگے پیا تے مینوں۔ جیہڑا بندہ آمدا اے، او اتے تڑی کریندا۔ او پانی نہیں وی سائیڈ۔ ایہہ جیہڑی چھوہر اے نا، اس میرے لا پا کے ہتھیں دے چھوڑی۔ کدوں اوہدا نہیں چھڈی خالی۔ ہاں، 8-10 ہو جاون چھوہر، کوئی نہیں، اتنے زیادہ دی کوئی نہیں لوڑ، اگوں وی اکو ای جنا ہے۔ ہاں، ٹھیک ہے۔ اچھا، میں تہانوں کال کردا بھائی، 5 منٹ ویٹ کریا۔ 8-10 چھوہر، 8-10 چھوہراں نوں کی کروں؟ نادیہ بہن، او لیبر واسطے فون کردا پیا، مونجی لواؤں آ نا، میں ٹھیکہ لیا ہویا۔ اچھا، اچھا، چنگی گل ہے او تاں۔ تے باقی نوکیا مینوں دسیا ہے، اج مڑ تہاڈی لڑائی پئی ہے دوواں دی، تے کافی کھور بور ہوئے ہو اک دوئے نال۔ نادیہ بہن، میں تاں ہن آکھنا چھڈ دتا ہے۔ میں تہانوں کی بار بار الاہما دیواں؟ تہاڈا بھرا ہے، تہاڈی نہیں مندا سندا تے ساڈی اس کی مننی سننی؟ میرا بھرا، میں اوندے کول گئی آمو، تے میں اوندی چنگی کر کے آئی آں کہ تیری مہربانی، میرا ہسدا وسدا گھر نہ اجاڑ۔ اے نہ ہووے بھئی وجہ توں بن جاویں میری طلاق دی۔ تے باقی توں وی کجھ تحمل اچ رہیا کر۔ نادیہ بہن، میں کی گل کیتی اودے نال؟ تہاڈے سمجھائے دا یا تہاڈے تاکید کیتے دا اس تے اے اثر ہویا بھئی کل او چوہدریاں دی زمین ہے، میں اودے وچوں اس راہ توں ٹپن لگا تے اس ٹھیکہ لیا ہویا۔ او میرا اوتھے راہ ڈک کھلوتا، جنے توں ایدوں ای کیوں جاندا پیا؟ وجہ کی بنی؟ وجہ کی بننی ہے؟ وجہ تاں او اکو ای ہے، بھنیا میرا۔ میری گل سن، جدوں بھنیے تیرے نوں میں اپنا پتر سمجھیا ہویا ہے، تے میرا بھرا یا میرا پیو جو مرضی کردے وتن، تہانوں اس چیز نال کوئی مطلب نہیں۔ تے نادیہ بہن، اے کون چھیڑدا پیا اس گل نوں بھلا؟ کون بار بار اس چیز نوں اٹھا رہیا ہے؟ میں تیرے کول ہن اسے وجہ توں آئی ہاں۔ اوندے کول تاں گئی ہاں، تے اس میری شاید لاج کوئی نہیں رکھی، نال رل جمے نوں وی نہیں اس ویکھیا۔ تے توں بے شک میرے نال رل کے کوئی نہیں جمیا ہویا، مینوں یقین ہے تیرے تے کہ توں میری گل سمجھ وی جانی ہے۔ تے مہربانی کر، او اگر کوئی بھو کڈھ وی لیندا ہے نا، تے توں اونوں نظر انداز کیتا کر۔ گل پتہ کی ہے؟ آندے نا بھئی، ستی ہوئی بلی وی جیڑی ہے نا، کسے ویلے بڑی ڈاڈھی ہو کے آمدی ہے۔ تے نادیہ بہن، تیرے آکھے میں لگ جانا، تے آخری وار ہے، ٹھیک ہے، میں جاون دینا۔ لیکن ہن اگاں توں داؤد یا چاچا ملنگی کوئی ایہو جئی گل کیتی۔ احمد شیر اودھر گئے ہوئے آ، سمجھ آئی نا، انہاں نال گل کرن واسطے، کیونکہ میں تاں انہاں نال سانگا مکا کے آئی آمو، تے مکا وی تیرے بھنیے دی وجہ توں آئی آمو، جنوں میں اپنا پتر سمجھیا ہویا ہے، کہ او میرا پتر ہے وی۔ تے باقی توں پریشان نہیں ہونا۔ میری بہن، تاں ایتھے سانوں بالکل دوش کوئی نہیں، تے نہ اساں تینوں اساں توں پرایا سمجھیا، کیونکہ توں ساڈے نال سکیاں توں وی ودھ کے ہیں۔ تے توں بے فکر ہو جا، میری طرفوں تاں بالکل نہ ٹینشن لؤ، کوئی ایہو جئی حرکت نہ ہوسی گی۔ چلو ٹھیک ہے، مینوں تیرے تے ایہی امید آ میرا۔ ٹھیک ہے جی۔ پتر۔ تینوں میری بہن میں کی دساں، ہر انسان دی اک حد ہوندی ہے۔ داؤد جیڑا ہے نا، ہن ہر حد کراس کر گیا۔ اینوں ہن سر لگنی ہے۔ اس اگے زبان نال گل کیتی ہے تے ہن ایندے نال میں ہتھ نال گل کرنی ہے۔ اینوں ہن بڑا پتہ لگ جاسی گیا۔ ماں کدے گئی ہے؟ امی ہوری مامو حیدر ہوراں آل گئے نیں۔ کس ایلے؟ اے تہاڈے آون توں ادھا گھنٹہ پہلے۔ اودھر کی کرن گئی؟ پتہ، آواز نہیں، بہو امی۔ بہہ جا۔ پانی دیواں؟ نہیں، کوئی نہیں لوڑ۔ تہانوں؟ نہیں، کوئی نہیں لوڑ۔ ہاں، تے ٹکرے ای دو؟ ٹکرے نیں دوویں پیو پتر۔ ڈھیر ساری منہ ماری ہوئی ہے۔ منہ ماری ہوئی ہے؟ پر کیوں؟ بس اگوں کھپن لگ گئے نیں میرے۔ اوہو طریقہ کار جیڑا تیرے نال اپنایا اینے۔ مینوں تے سمجھ نہیں آمدی پئی بھئی ایہہ چاہندے کی ہین تے کرنا کی ہے اینے۔ کجھ وی نہیں۔ نادیہ، میں نا سوچ سمجھ کے نا تے ہن اک فیصلہ کر لیا۔ کی؟ اگر تینوں ای لگدا ہے نا کہ میں تیرے واسطے مسئلے بنا رہیا ہاں یا میرا پتر تیرے واسطے مسئلے بنا رہیا، تے مینوں دس چھڈ، میں چلو اینوں ایندے مامے کول چھڈ دینا۔ کدے اے نہ ہووے بھئی سارا جہان ایندے خلاف ہویا کھلوتا ہے تے توں وی نہ ہو جاویں۔ اے دینہہ ویکھن توں پہلے پہلے ای نا۔ احمد شیر، توں پاگل تاں نہ ہو، بے وقوف تاں نہ ہو، کیہو جیاں گلاں کردا پیا؟ کدی میں فرق کیتا ایندے توں؟ مینوں جو لگدا پیا ہے نا۔ توں مینوں اے دس، میری گل دا مینوں جواب دے، مینوں لوکاں نال نہیں یا مینوں اپنے پیکیاں نال نہیں۔ توں مینوں اے دس، میں تیرے پتر توں کدی فرق کیتا ہے؟ کدی نہیں کیتا۔ بلکہ تیرے پتر نوں میں اپنا پتر سمجھیا ہویا ہے تے میرے جسم دا حصہ ہے۔ تے توں ایہو جیاں گلاں کیویں کر سکدا ہے؟ نادیہ، اے دس، میں کدی وی نہیں تینوں آکھیا بھئی توں دوائی لؤ تے میں تینوں دوائی شروع کرنا۔ میں نہیں لینا چاہندی دوائی، توں مینوں بھاویں جتنی واری وی آکھیا ہے، میرا سارا کجھ اے ہے۔ تے نالے اللہ مینوں دینی ہوئی اولاد تے دے چھوڑسی، نہ دینی ہوئی تے میں تے ہے جو سہی۔ اس توں بہتر اے ہے کہ میں سونہہ دیون جوگا ہو جاواں، توں میرے نال ٹرو، میں تیری دوائی کردا۔ اگاں اللہ پاک بہتر کرسی گیا۔ احمد شیر، دوائی دا تاں مسئلہ ای نہیں، دوائی تاں تسی مینوں بڑی واری آکھی ہے، لیکن میں آپ ای نہیں دوائی لینا چاہندی۔ میرے تے کیونکہ الزام لگدا کرتی ہے۔ تیرے تے الزام۔ خود غرض ہو گیا، اپنے پتر ولوں سوچدا کرتی ہے۔ توں میرے واسطے اچھا ہے نا، تے میں تیرے واسطے اچھی ہاں۔ توں میرے واسطے برا ہوویں تے میں وی تیرے واسطے اچھی کوئی نہ ہوواں۔ نادیہ، ہک نہ ہک دینہہ نا تیرے ذہن وچ وی اے گل آ جاونی ہے، بھئی میں تاں چلو آندی ای ہاں نا میں دوائی نہیں لینی، تے احمد شیر نوں وی توفیق نہیں ہوئی بھئی او مینوں لے کے وگ جاوے۔ تینوں اے گلاں سوچن دی یا کرن دی کوئی لوڑ نہیں۔ مینوں پتہ ہے بھئی توں میرے واسطے اچھا ہے، تے تینوں پتہ ہے بھئی میں تیرے واسطے اچھی ہاں۔ تے اللہ پاک مینوں اولاد دینی ہوئی تے دے دیسن، بات ختم۔ اگے توں رشتہ ختم کر کے آ گئی ہیں پیکا، میں ہن ساہورا رشتہ ختم کر کے آ گیا ہاں۔ میرا انہاں نال رشتہ دوبارہ تاں جڑنا ہے جے میرے انہاں پتر نوں اپنایا تاں۔ میری اے ای ضد ہے، میری اے ای کلیش ہے۔ جے اگر انہاں نوں اے نہیں پسند نا، تے مینوں او نہیں پسند۔ تے توں اے ٹینشن نہیں لینی بھئی میں کل نوں اے سوچاں بھئی احمد شیر تاں میری دوائی نہیں کردا پیا، یا میں احمد شیر نوں آندی، احمد شیر کیڑا میرے نال ٹردا ہے۔ میں انہاں نوں آکھیا بھئی آئندہ واسطے نوکیے دے مامے نال بدتمیزی کیتی آئے نا، تے میں ایہو سمجھنا ہے بھئی تساں میرے نال کیتی ہے۔ میں وی گئی ہاں حیدر آل، حیدر میرا گیا ٹالیا نہیں۔ اس مینوں آکھیا، "باجی، مینوں جیویں توں آندی پئی ہے، میں انجے کرن واسطے تیار ہاں، تے میں کرساں وی انجے۔" تے مینوں اپنے بھرا تے افسوس ہوندا پیا ہے بھئی کل میں اوندے نال گل کیتی، تے اج او حیدر دا راہ ڈک کھلوتا جی، توں میری بہن نوں چغلیاں لائیاں۔ او چغلیاں اس مینوں نہیں لائیاں، او تہاڈے نال گل کرن آیا، تے تسی ودے کوئی نہ۔ اوندے کول میں پچھ لیا تے اس مینوں دس چھڈی بھئی آیا گل اے، آیا بات اے۔ جتنا کو لگا او بنائی ودا نا تیرا بھرا حیدر نوں، جے او اپنی آئی تے آ گیا نا تے بہوں وڈا تماشا بننا اے۔ تے میں کیوں انہاں توں پچھا ہوئی ودی آں؟ میرا او سکا بھرا نہیں، میرے نال نہیں رل کے جمیا ہویا؟ میں اونوں نہیں ویہندی پئی، میں اس ٹائم تیرے سالے حیدر نال کھلوتی ہاں تے اپنے اس پتر نال کھلوتی ہاں۔ اچھا چھڈ، شکنجی بنا۔ تے میں تاں کدی محسوس ای نہیں ہون دتا بھئی اے میرے ڈھڈ دا جمیا ہے یا اے کسے ہور دے ڈھڈ دا جمیا ہویا ہے۔ پتہ نہیں مڑ وی کیوں تینوں لگدا ہے بھئی نادیہ۔ یار، میں تیری ذات تے کوئی نہیں بالکل شک کردا پیا۔ میں آون والے چھڈو انہاں گلاں نوں، پریشان ہو گئے مڑ امی ہوری۔ میں کوئی نہیں پریشان، میرا پتر میرے نال ہے۔ شکنجی بناویں نا۔ تے مینوں کسے میں بنایا نا، تسی دوویں بہو۔ بڑا کتا ہے کوئی۔ کتنی واری تینوں میں منع کیتا بھئی کم۔ توں خیال رکھدی ایں نا تے تیرا وی بہوں خیال رکھدا اے۔ کوشش کردا ہے بئی میں ماں نال نا ہر کم وچ ہتھ بٹاواں۔ او لون ڈھیر پا چھڈنا، میں آپ جاندی آں۔ جی جی جی۔ او نہیں، تسی اگاں کوئی نہ آوو، تسی کھلوو اتھائیں۔ ماموں حیدر؟ ہاں، تسی اتھائیں کھلوو تاں داؤد جیہڑا نا لنگھنا اتھوں ہی ہے۔ اگر تواڈے کول بچدا ہے نا، اگوں مڑ میں تے کھلا ہی آں، اتھوں جاندے پئے نوں میں کہاڑی دا پہلا ہی وار کرنا تے کم اوندا میں کر چھڈنا۔ نہ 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 نہ، تسی نہ ہلو، بلکہ میں تاں نا انج کرو، تسی اٹھ جنے ہو تے چھ اتھائیں کھلو جاؤ تے دو نوں اگاں تسی کھلار لو۔ یار، ایہہ اج کم مکاونا ہے، ہر حال اچ مکاونا۔ میں بڑا ذلیل آں اس توں۔ اچھا، ماموں حیدر ہوری ماموں داؤد ہوراں نوں مراون دی پلاننگ کردے پئین، تے چھوڑاں، میں جا کے سدھا ماموں داؤد ہوراں نوں دسیندا بئی اس راہ تے نہ لنگھیا۔ کی ہویا ای؟ خیر تے ہے؟ ہاں۔ نادیہ، اوتھے نا چھ ست اٹھ چھوہر کھلوتے نیں، تے او پئے آندے نیں اساں داؤد نوں جا کے مارنا، کہاڑیاں چائیاں ہوئیاں نیں نا۔ کہاڑیاں چائیاں ہوئیاں؟ ہاں۔ پر ہین کون او؟ مینوں اگلی گل دا نہیں پتا۔ او پھر جتھے ای داؤد اساں ویکھیا نا، اونوں اساں مار چھڈنا۔ نادی، جلدی کوشش کر لا، انہاں نوں کال کر۔ آ مچھیر تے ودا کوئی نہ، تے انج کردے آں بئی میں تے توں رل کے ابو ول جاندے آں۔ چل آ جا۔ جانا تے میں کوئی نہ، پر آ جا۔ چوے بکریاں ایڑے چھوڑنیاں۔ تینوں میں آ دوناں انہاں نوں۔ پر ایہہ لون ماریا کر۔ ہلو، وچ امرس۔ اوئے، کدوں بنھا ہویا؟ اینوں کی ہے؟ او کی ہے ایہہ؟ ناٹک نرا۔ ماما، ماما، باہر نہ نکلیا پئے کرو۔ کیوں؟ میں آہندا باہر نہ نکلیا پئے۔ کیوں؟ میں ماموں حیدر تہانوں مارن دی کوشش اچ راہ دے وچ کھلا۔ اساں چوڑیاں پائیاں ہوئیاں؟ چال چیک کر۔ سکے ماموں دی مترے نوں خبر کی دیندا پیا، توں باہر نہ نکلیں، او تینوں مارن دے چکراں چ ہی پیا۔ میں اوس توں چل کے کھڈے چ وڑ کے بہہ جاواں؟ ماموں، میری گل دا یقین کرو، او کہاڑی لے کے کھلے نیں۔ کدی اگے اج تک تیری گل تے یقین اساں کیتا ہے؟ ماموں، میں تہاڈے اگے ہتھ جڑیندا۔ او، آ ناٹک چھوڑ دے تے توں اپنے مامے نوں آکھ جیہڑیاں تلواراں اکٹھیاں کرنیاں سو کر۔ کی ماموں، کی ہویا؟ ہویا ہے؟ کی ہویا؟ داؤد، جو تینوں نوکیا آندا پیا نا، او حقیقت ہے، تے تیری مہربانی ہے۔ ایہہ تارا وی ویکھ کے آئی ہے تے اس مینوں دسیا تے میں وی ایندے مگر بھجدی آئی آں۔ تے کون کھلوتا؟ ماموں حیدر کہاڑی لے کے کھلے آن۔ ہن نادیہ، اسی گھر چھوڑ کے نس جاویئے ہن؟ چپ کر۔ داؤد، باہر نہ نکل۔ داؤد، باہر نہ نکل۔ میں آپے مکا لیساں، تے جس ٹائم میں اوندے نال گل کیتی، او سمجھ وی جاسی۔ میں تاں اس دی سمجھ وچ پاون دی کوشش کیتی گل، لیکن مینوں لگدا ہے اونوں میری سمجھ ہی نہیں آئی۔ نوکیا، توں ہن کتھے ویکھیا؟ تینوں سٹ لگ گئی ہے بس، تے توں آرام نال آ جاویں ہا۔ نوکیا، توں ہن کتھے ویکھیا؟ چاچا، میں ڈھٹھے کوٹھے نہیں، اوتھے لک کے کھلا۔ صرف حیدر نہیں کھلوتا اوتھے، ست اٹھ بندے ہور وی کھلوتے نیں اوتھے۔ میں خود ویکھ کے آئی آں۔ نوکیا، توں دو دو۔ سکے مامے دی گل آ کے سانوں دس چھڈی ہے۔ اسی غلط آسے۔ تے او ماما نہیں منیا، بے وقوف، بے غیرت۔ تے تسی کی آندے ہائے؟ اسی غلط آسے۔ نمک حرام ہے۔ نہیں۔ اس نادیہ تیرے نال وفا کوئی نہیں کرنی۔ او پاگلا او، ایندے چ میں کوئی چیز ویکھی آ تے میں اس دی اتنی کیئر کردی آموں، اینوں میں ماں آلا پیار دیندی آموں۔ سوتیلی میں آموں، سوتیلی میں بن وی سکدی آموں، میں بننا چاہواں موں تاں، لیکن میں کیوں نہیں بنی؟ اسی یتیم آں نا، ساڈی ماں سانوں چھڈ کے وگ گئی ہوئی ہے نا، کہیں نوں اسی لئی ودے آں، صرف اس پیو نوں۔ تے جنہاں دی موئیاں ہوون نا، انہاں نوں دوئیاں دا بڑا احساس ہوندا ہے داؤد۔ تے میری موئی ہوئی آ نا، تے سانوں کسے ناہی ماں آلا پیار دتا۔ تے میں چاہندی آموں او کم ایندے نال وی نہ ہووے کہ اس دی مر گئی ہے تے اینوں ماواں آلا اینوں پیار نہ ملے نا، تے ایندے تے میرے چ فرق کوئی نہیں رہ جانا۔ نادیہ دھی۔ تے پچھے نوکیا، اور ایویں نا۔ مینوں معاف کر دے۔ ابو، میرے کول معافی نہ منگو۔ اسی غلط راہ تے آسے۔ وڈی غلطی ہو گئی۔ لیکن اس نکے جیہے پدے جیہے آ کے ساڈیاں اکھیں کھول چھڈیاں تے اس سانوں سبق سکھا چھڈیا۔ او کہ مینوں آ نانا آندا رہیا تے میں نہیں منیا۔ میں آکھیا میں تیرا نانا نہیں۔ تسی مینوں وار وار آندے ہائے، اینوں چھڈ دے، اینوں چھڈ دے، اس کوئی نہیں تیرے نال وفا کرنی، ایہہ نانکیاں دی چال اچ شامل ہے۔ پر اج اوس اپنے سکیاں نوں پچھاں کیتا ہے، تے تسی مترے ہائے، اوس مترے نوں آ کے بچایا ہے۔ نادیہ، اسی جیہڑا تینوں اس دے بارے غلط آہدے ہاسے، تیرے پتر دے بارے بلکہ، تے او سانوں معاف کر۔ معاف کر چھڈ دوواں پیو پتراں نوں۔ میں، میرا وراٹ، اسی غلط آسے، تہانوں معاف کیتا۔ پر اج توں بعد تسی میرے نوکیے دے بارے چ کوئی گل نہیں نا کرنی۔ نہ۔ ایہہ ساڈا ہن وی اتنا ساڈا ہے جتنا نوکیا تیرا ہے۔ تیرا نہیں،